शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं हैं। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। मुझे पीने का नहीं कोई शौक। अरे बा, लापरवेणा मत कर, लापरवेणा। काले मार सुता तो न्या कूड़ा पे अणि आंबा तले बेठा बेठा दो क्वार्टर पी रहा था ने और कह रहा था एक और लाओ, ने फेर कह रहा के मुझे पीने का नहीं कोई शौक। रेवा दो, रेवा दो यार, हद वे यार, लापरवेणा के भी हद वे। तू आज मुझे ना रोक, वो सामने खड़ो मन तितर पर गोला के। ए जानो ए मुणी कोई रा दाड़की करवा या कर लो, नी करके थां 200-300 रुपया में फोड़ा पड़ी जाएगा। ये कर लो, ये काम कर रहा है। लागे। ए छोरी बिना बगे बिल्लियां ना की करेंगी। बिल्लो बग्गे बिल्लियां तो कर की करेगी, मने भी था कोनी। पर मुण्यो कह रो हांस का, वा आपणी लोगाई है नी, वा लाकड़ी लेने ऊभी व्या करे। जो मुण्यो कह रो कि 200-300 पे फोड़ा मत पाड़ो, काम कर लो काम। मुझे पीने का नहीं कोई शौक।